K'am tzawch ataq awch, nen jurub' jinoj awiltaq, xek' ri qawil nimot piltzaj jun karner. Qilem puch. K'am tzawch, nen jinoj awiltaq re q'ij ri', lajori woj laj choch re qachuch Dominga Us, nen re tijk'ut ne jb'anik jrikil ri qamam qati't ojr taq tzij, man saltinik re karner. Oj apechlajtaq y qilem puch nej jb'anik man jrikil ri'. Una buena mañana para cada uno de ustedes. El día de hoy nos encontramos en la casa de doña Dominga Us, quien ella nos va a preparar la comida de carne seca de chivo. Acompáñenos a ver cada uno de sus ingredientes y sus pasos. Lajori' tqab'an qacomida, comida qati't qamam, ojor taq tzij xtijtaq jiwab' k'is wi' laj sokaq, laj tujab'. Tos ri' ri comida rechaq, ri' ri rikil jwaq, ri' ri comida qajachsaj wich tujaq, ri' ri ttij laj sokaq, tb'ansaj chqaj re', kojb'aj b'a sib', tarey tk'istaq kon te el wuxaqib' q'ij tujaq b'ay. Tos tjachsaj tujaq, a ri' ri comida qati't xkaj k'ute'taq qamam chqawch, ri' ri kuxtib'al rechaq, ya k'is b'esal taq chaq Dios ánimas lajori', y ri' li xkaj k'ute'taq chqawch, tos ri' ta tqasach jwich qatz'unul kab', porque ri' li kan k'utul jwi'l qati't qamam, ojor taq tzij. Oj xojk'iych kita' qetam, pero lajori' xkaj k'ute' oj qapaj tzij chqawch. A ri' li tqab'an k'ual lajori'. Tqamaj koj q'atzik, tqakoj b'a la atz'am, para que ta tran k'ax y tqaxek b'a b'a sib', y kon tichiqej ke ttijsaj chi k'itijil, ttijsaj. Pach jwa ttijtaq, pach joch'aq ttij laj sokaq. Ri' li kan k'utul jwi'laq, ri' li tqak'am jchakaq kan qati't qamam, ojor taq tzij. Ri' li xkaj k'ute'taq chqawch, entonces lajori' tqamaj koj q'atzik, tqakoj la atz'am, kan qaxek b'a, como tb'ansaj rechaq ojor, kamsaj juj karneraq kon tzib' el juj q'ij rechaq b'ay, xek b'a juj karneraq chi k'itijil tkojtaq b'ay, tk'istaq tijik kon el wuxaqib' q'ij. Tos tk'istaq tijik re jti'eq, porque ri' re jti'eq re maq'al jtu'aq re, para que wi jtu' ne', para que kita' t-ok ne' laq'ab', maq'intaq, qlen ta' tijtaq, mejor qlen ta' tijtaq. Entonces ri' xkaj k'ute' chqawch, lajori' tqamaj q'atzik, tqamaj kojik la atz'am, y kon ya chaq chaq b'ay re' tqatzak. Lajori' tqakoj la atz'am, tqab'an jwa'x, tqaxek b'a b'a sib', y kon ya re chaq chaq, tos ya tzaksaj, tjok'saj rij, puro kyaq caldo tqab'an re', pach raj juran tqatzaq rik'il, ra cebolla, ra pix, ra culantro, ri' li tqatzaq rik'il, para que tya' sabor comida, y maq'in ttijtaq. Lajori' oj chaj chi xe'ik b'a sib'. Tos jinoj cholaj ri' tqab'an re', jinoj k'olik ri' tqab'an, kon kib' q'ij, o jun q'ij chi ikaq, tqaye' u, tqakamsaj ra rawajaq, raj karneraq b'ay, tqaye' b'a sib', tichiqej kla' chu'sil, y kla' tichiqej kla' b'ay, kon ri' at xax chaq b'ay, kon ri' tzaksaj. Asaj jok'om ik chrij, jinoli' tijtaq. Tos a ri' li kan kuxtib'al rechaq qati't qamam, k'is b'enaq taq chaq, k'is kamnaq taq chaq, lajori' pues ri' li re kan k'utul jwi'laq, tos ri' li tqab'an. Después ri' kon ya ra chaq chaq, b'ay, ra tzaksaj. Lajori' tqib'ej jun kib' uxib' q'ij, jun wixqib' q'ij, o jun wuqub' q'ij, o nueve día, tb'ansaj, tb'itsajtaq, entonces ri' li tk'amsaj, ttzaksaj, tb'ansaj, pach sub'an maq'in ttijtaq, y pach joch' ttijtaq maq'in. Ri' li tchukuntaq ra awaj, k'is wi' taq ri', ri jk'utb'al aj tz'unul kab' chqaxo'l qati't qamam. Lajori', ya xpetqan, ya xojok chi b'anik ra qarikil, ya xchaqijin, ya xq'ax wixqib' q'ij kokb'aj b'a sib' qawi'l, tos ya ojok chi b'anik wa'xk. Tos lajori' tqaqasaj naq'anb'al. Lajori' ya xqamaj qasaj, tos ya tqaok chi tzakik ra qarikil, rikil taq qamam qati't ojer taq tzij. Ri juntir, lo que kan k'utul jwi' chqawch, juntir tijin tqab'an lajori'. Wi jujun tb'anok, wi jujun ta chkij ganaq, pero jun desea jun tran, tij siminik tijtim. Ri' li tqab'an. Tos lajori', ya ojok chi q'atzik ra qarikil, ya tqat'oj b'a q'aq'. Y tqab'an jwa'x qaw re 12 q'ij. Ay, lajori' ya estuvo xq'atmaj ra qarikil, lajori' ya xojb'e chi ch'ajik, y tqatzaq li ra qat'u'y. Lajori' ya tqamaj b'ej tzakik. Ya lajori' ya xaq'an b'a q'aq', ya t-ok chi poq'wem, tos ya, cuando ya tzi chaq ya tqatij, ojok chi wi'k. Tos lajori' ya estuvo, ya xaq'an ra qarikil b'a q'aq', lajori' ojok chi b'anik wa' raj rikil, traj war lo que tb'e rik'il la que tya' raj kok'al. Entonces lajori' ya tqamaj b'anik wa'x raj kok'al ra qarikil ti elk. Tos lajori' ya tqatzaq raj kumb'ulil, con eso jun li kok' ti el ra qarikil. Li tqab'an lajori', tqamaj b'anik wa'x, tqatzaq raj. Aqra wurran no kojchaq ri raj k'um ra qarikil. Con eso así algo ti el kojchaq. Ri tos tqab'an re lajori', ri tqatzaq raj jok'om ik, tqatzaq raj jok'om k'axab' chrij, para que ra kyaq raj color ti el, kino' ra qacomid ri trantaq qati't qamam ojor taq tzij. Ri kan k'utul chqaw, tos ri' li tqab'an lajori', tqak'ilij ra ik, tqatzaq rik'il. Entonces lajori', para mientras que tchaq' ra qarikil, ya tijin tpoq'och b'a q'aq', ojok chi b'anik kib' uxib' qasub', re tqatzaq re 12, re tqatij k'i qarikil. B'ay, lajori', ya xqasub'aj ra qaq'or re ra qalmuerzo, entonces lajori' re 12 q'ij, entonces lajori' tqajok'ulij ra qarikil, y tqajok' qake' re taq condimento re qa tya' sabor qarikil. Lajori' ya xjok'maj rij ra qarikil, tos tqajok' rij ra qarikil, con eso k'o k'atijik ra qarikil. Lajori' tqab'an, wi ne jun tkojow q'or, wi ne jun tkojow k'aj tzij, como ya rayb'al chaq re nen tkoj tzij, y ri nen tkoj tzij, pues ri así ri kunil ra qarikil re 12 q'ij. Entonces lajori' ri xijok' raj color ra qarikil, xijok' wi ra k'axab', y ra q'or, ne raj tkojow q'or, ne raj tkojow k'aj, o ne raj tkojow Maseca, pero xqaw chi oj tzi ra q'or, y xqajok' wi ik, para que wi raj kok'al tjew. Bay, lajori ya tchaq' ra qarikil, ya tqatzaq raj kunil, para que wi' raj kok'al, ya tqatij ra qalmuerzo raj 12 q'ij, y tqatzaq rik'il, para que tje' raj kok'al ra qarikil. Lajori tqatzaq rik'il, y tpaq'ow rik'il. Tos lajori ya tqatij qaw, ya xchaq' ra qarikil, ya ok re rik'. Bueno, ya está. Vamos a cortar. Woje' chb'anik. Ke ta. Chi woj na yol koj na chb'anik, chb'anik. Gracias a Dios que wi' más kawina, ajc che' taq tzij. Xach'aw taq laj qatzijb'al, pero ri' rechaq más también, ri' rechaq koj taq laj telmet, ri' rechaq. Más que, como yin, que yin ta' chki tinkoj, porque ya como dicho, ta' chki tinkoj, pues, y no hay más que ri wi' ri colin wi'l. Pero lo importante es de que ojyolow na laj qatzijb'al. Ta' tqasach jun qatzijb'al re', porque wi' más, wi' más chiqe, como te dije, que wi' chiqe nkoj taq pot, pero ta' cuenta yolow laj qatzijb'al re', pero ji' no, k'o taj chb'anik, como que k'es, juntir lo que la más peta, la más kej rilik, k'o chik la'. Jalan jun telmet chik, pues también internet, también más cargadores, cargadores, bordados, como la ya casi ya na' b'antaj laj pot rij, ya lo capaz na' b'antaj juntir ke. Ni cabal, capaz que, no, todo bien. Y veces t'el jun kit más, pero je' ke no le alcanzaba porque ta' chkilo' kak. Cayó contigo, che. Are' ya xkan qab'usaj re chi' rachoch, je' tloq'an makaj k'ixaj chi'. Ahora falta re chirij chik, b'anik re chirij chik. Para que ke'elaq oksaj chi'. Como pim, ke'elaq para que se ve bien b'anik chi' pim. Are' ya xantaj chik ra rtz'awrij, xkan b'antaj re', nink'o chik raj, ri chik raj b'anik dibujar rtz'awrij. Anas, qapaj ni'j, laj ni'j para que suk'ul t'el, na rij namaq t'el laj jun laj, na rij nimaq t'el laj jun laj, na rij nimaq t'el laj jun laj. Qatej b'anik tz'awrij, qamaj b'anik tz'awrij. Ahora otro b'anik. Para que ya kan, para que ya kan. Xa' raqan ya matan pot completo. Ahorita kan chik wa' xaj korsik. K'is b'anik. Are', oj ok chik, qatzik chik. Oj qatzik. K'e jun rika el q'olunpol. Otra kos na jun b'atz'kla' kon este. Tzirilik. Nare qaq'an, nare xika'el karrij. 8 años, 9 años, no, no, no.